سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی۔ اپنا مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ سب سے اولیٰ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی۔ আঁরার নবী অইয়েদে সেরার সেরা। জোরে হন না সুবহানাল্লাহ। আঁরার নবী বড়র বড়। আঁরার নবী সেরার সেরা। আঁরার নবীত্তুন বড় হনে কিয়া নাই। আঁরার নবীত্তুন সেরা হনে কিয়া নাই। সেরা আছে একজন, ইবার নাম কি বড় গরি হ। তে আঁরার নবীরে আঁরা দরুদ ফরি বড় গরি দে নয়। خدا در انتظار حمد ما نیست، خدا در انتظار حمد ما نیست، محمد چشم بر راه ثنا نیست. محمد حامد حمد خدا بس، خدا مدح آفرین مصطفی بس. محمد از تو می‌خواهم خدا را، خدایا از تو حب مصطفی را. জোরে বলেন আল্লাহু আকবার। আরো জোরে বলেন আল্লাহু আকবার। আঁরার নবীরে যেন গরি প্রশংসা গরা ফরিব, এন গরি আল্লাহ গরি ফেলাইয়ে। আল্লাহর যেন গরি প্রশংসা গরা ফরিব, এন গরি নবীয়ে গরি ফেলাইয়ে। আঁরার নবীরে যেদ্দুর বড় গরা ফরিব, এদ্দুর আল্লাহ গরি ফেলাইয়ে। অনে দরুদ ফরি নবীরে বড় গরিবা দে নয়, অনে দরুদ ফরিলে নবী বড় অইব দে নয়, অনে দরুদ ন ফরিলে নবী ছোড অইব দে নয়। আঁই দরুদ ফরি গিয়ুম, নবীর উঅরে দরুদ ফরি গিয়ুম, আঁর মর্তবা হনে বাড়াই দিব বড় গরি হ। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. বিশ্বনবী বলেছেন, যে উম্মতে আঁর উঅরে একবার দরুদ শরীফ ফরিব, আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম তার উঅরে 10 বার রহমত নাজিল গরিব। ও মিয়া, শুধু নয়, শুধু এতটুকু নয়, আরেক রেওয়ায়তর মইধ্যে আছে, যে আল্লাহর বান্দা নবীর উঅরে একবার দরুদ শরীফ ফরিব, এই আল্লাহর বান্দার 10খান রহমত নাজিল অইব, 10খান গুনাহ মাফ অইব, 10খান মর্তবা এই আল্লাহর বান্দার আল্লায় বাড়াই দিব। সুবহানাল্লাহ। আরো জোরে হন, সুবহানাল্লাহ। আল্লাহু আকবার। سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا۔ سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا۔ سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا۔ سلام اس پر جو بھوکا رہ کر اوروں کو کھلاتا تھا۔ ও মিয়া, আঁরার নবী অইয়েদে রহমতর নবী, আঁরার নবী অইয়েদে মায়ার নবী, আঁরার নবী ন হাইয়েরে মানুষরে হাবাইত, আঁরার নবী এমন দয়াবান আছিল দে, ভাই-বন্ধুঅল, আঁরার নবী ভাঙ্গা চাডার উঅরে ঘুম গিয়ে, আর উম্মতরে আরামে রাহিবাল্লাই আঁরার নবীয়ে ব্যবস্থা গরি গিয়ে, এন্ডিল্লা নবী ও মিয়া। سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا، سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تھا۔ গভীর রাতিয়া সারা দুনিয়ার মানুষ ঘুম যার, আঁরার নবী ফুয়াতে উডি এই উম্মতর লাই আল্লাহর হাছে হাঁদি হাঁদি দোয়া গরি গিয়ে, সুবহানাল্লাহ। এই হতার লাই আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম এবার উম্মতরে ডাহের, ও ইমানদার, এক্কেনা নবীর উঅরে দরুদ ন ফরিবা না? يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. উম্মত, নবীর উঅরে দরুদ ফরিবা, ইমানদার, নবীর উঅরে দরুদ ফরিবা, নবীর উঅরে সালাম দিবা। নবীরে বড় গরিবাল্লাই নয়, নবীরে সম্মানিত গরিবাল্লাই নয়, অনে সম্মানিত অইবাল্লাই, অনে বড় অইবাল্লাই নবীর উঅরে দরুদ ফরিবা। আল্লাহ বেয়াগ্গুনরে তৌফিক দান গরক, আমিন। طلوعِ شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ طلوعِ شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ ہر اک شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ سفر کا آغاز جب کروں میں، میرے لبوں پر ہو نام تیرا۔ আল্লাহু আকবার। ঘরত্তুন বারাইবার সময়, হে নবী, আঁর সর্বপ্রথম আমার জবানে তোমার নাম আসবে, আমি তোমার উপরে দরুদ পড়ব। সুবহানাল্লাহ, জোরে বলেন। سفر کا آغاز جب کروں میں، میرے لبوں پر ہو نام تیرا۔ پلٹ کے آؤں تو گھر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ پلٹ کے آؤں تو گھر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ মুসলমান ভাই বন্ধু অল, আল্লাহর নবীর ভালোবাসা যারার অন্তরত আছে, তারা সব সময় নবীর উঅরে দরুদ ফরিব। আঁরার ফীর মুর্শিদ, ভাই বন্ধু অল, আল্লামা শাহ জমিরুদ্দিন সাহেব হুজুর রহমতুল্লাহি আলাইহি আঁরারে সবক দিয়্যে, আঁরার ফীর মুর্শিদ শাইখুল ইসলাম আল্লামা শাহ আহমদ শফি রহমতুল্লাহি আলাইহি আঁরারে সবক দিয়্যে, আঁরার ফীর মুর্শিদ আল্লামা শাহ তৈয়ব সাহেব রহমতুল্লাহি আলাইহি আঁরারে সবক দিয়্যে, সকালবেলা 100 বার দরুদ ফরিবা, আর সন্ধ্যাবেলা 100 বার দরুদ ফরিবা। নবীরে ন ভুলিবা, নবীরে ন ভুলিবা। সকালে দরুদ ফরিবা, সন্ধ্যা দরুদ ফরিবা, দৈনিক 200 বার দরুদ হইব। এক মাসে 6000 বার দরুদ হইব, এক বছরে 72,000 বার দরুদ হইব। আমি 10 বছর হায়াত যদি অনে ফন, এভাবে আমল গরিবেন, 30 বছর হায়াত যদি অনে ফন, এভাবে আমল গরিবেন, 50 বছর হায়াত যদি অনে ফন, এভাবে আমল গরিবেন, আমল গরিবেন, দরুদ শরীফর টাল হইব। বছরে 72,000 বার, আরেক বছরে বাড়িব, আরো 72,000 বার হইব, আরেক বছরে বাড়িব, আরো 72,000 বার হইব। এন্ডইল্যা দরুদর টাল লইয়েরে কেয়ামতর ময়দানত আল্লাহর নবীর সামনে থিয়াইবেন। আল্লাহর নবী ফরমাইয়ে, কেয়ামতর ময়দানত কোটি কোটি মানুষ থাইব, ট্রিলিয়ন ট্রিলিয়ন মানুষ থাইব। এই ট্রিলিয়ন মানুষর ভিতরে আঁর উম্মত আঁই বাছি লইয়্যুম। আঁর হাছাহাছি হইব ওই উম্মত, যে উম্মতে আঁর উঅরে বেশি বেশি দরুদ ফরিব। সুবহানাল্লাহ, আল্লাহু আকবার। طلوعِ شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ ہر اک شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ ہر اک شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں۔ আল্লাহ আঁরে অনরে তৌফিক দান করুক, আমিন। আমল করা যাবে না ইনশাআল্লাহ? আরে জোরে হন না, আমল করা যাবে না? দরুদ শরীফ ফরা যাবে না ইনশাআল্লাহ? আল্লাহু আকবার। যেদুগুন মানুষে নামাজ ফরে, আলহামদুলিল্লাহ, বড় গরি হন। আলহামদুলিল্লাহ, আঁরা যারা বসছি, অধিকাংশ নামাজি।